Та станция элькунамы одӥгез тужгес бадӟымез, чапак татчы ваё Глазкарысь но ёросысь бичам жуг-жагез. Татын ини сое люкало но бадӟымгес машинаосы интыяло. Бӧрысь Дэри ёросысь полигонэ вортто. Были закуплены мусоровозы в количестве трёх единиц. Были закуплены баки, порядка 700. Они уже на сегодняшний день установлены на территории города Глазов. Были закуплены мультилифты в количестве двух единиц. В перспективе до 15 декабря будут закуплены ещё 300 баков оставшихся. Со понна 40 миллион манет тыр басьтэмын техника но кулэ луись оборудование. Араз татын ог 40 сюрс тонна пластик, бумага, пияла люкаса полигонэ келялозы. Азьланяз вань со жагез висъялом но нимаз бичалом, шуэ татын ужась Николай Шудегов. Мынам обязанность татын учконо транспортёрез, чтоб забить медам кары. И транспортёр татын мусорез лыктэ и усе это, прессэ. Прессэ но ачиз ман кары, прессовать кары. Лачак мынам марымез, мусорез. Но вуисько, нормально вуэ. Глазкарлы таӵе станци туж кулэ вал, угось полигон пытсамын. Соин ик нуналлы быдэ машинаослы Дэри ёросысь полигонозь ог 200 иськем ортчоно. Азьланяз озьы ик Сарапулысь но Воткинскысь полигонъёс ворсаськозы. Валамон ни, со шӧдӥськоз калыклы пуктэм тариф вылын. Сое капчиятон понна ик пуктоно таӵе станциосты. Тариф включает в себя все стадии обращения с отходами. Это сбор, транспортировка, перегрузка, сортировка непосредственно в сортировочном комплексе и захоронение. И все эти этапы включаются в тариф. Но если бы не построить эти перегрузочные станции, то везти малотоннажной техникой 200 километров будет ещё дороже. Поэтому, естественно, это сделано для оптимизации тарифа. Озьы ик вань та станциосын но полигонъёсын жаг пӧлысь пияла, пластик, бумага но мукет жуг-жаг висъямын луоз. Сое вузаса, элькун оператор озьы ик табыш поттыны быгатоз. Со уксё мыноз жуг-жагез утялтон сӧзнэтэз азинтонлы. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.